Bible bam Tadpadbo 3, 4 padum nia si thaichun aliu ni. Tathoi lui ga wang khe, chiujiu kadin ga kadin bam niu de, chiujiu thainai pumling kin thiuram maidung dang tu lukhai manai haise aliu phuicham khailan sai, machiu leng wi suma, chiujiu Tingwang tien thiubo lamga aliu phuicham ra leng kamkhe, Mose tu kukhaibo racham-e. Ia haibo racham phuisai Tingwang tien thiu ni makbo chiubo gu ladpui ga ira dinna dinkhai ni-e. Chiu sibo ladkeng si dinna liu kasia khuitao sune. Thangra chiujiu aliu tuhoi kengkam lak mide. Din tajujiu haise kengkiu, ken makambo kumjiu kengkam wang rabo-e. Tadpadbo Exodus 3, 4, 4 gu 17 katang kachiu haise. Kasia aliu gu paphi bang thiujiu kengkhai rai nibo sai, sibo padum 3 gu paren 7 ganiu 10 katang si kengkhai rai ne. Siga RAPIU niu dinne, amaidungtu Egypt tingga dejiukha kamathad bamlo chiubo I ngaode. Paliutu thinman bambo kawang lunlung gasu paliutu gukhaira, paliuniu kapjiu hengbambose I chiude. Paliuniu chariu mageng thiubambo hina I side. Sijengniu paliutu Egypt tinggasu Iniu puipad lujiu, kawibo kadi, kadi tam wibo Canaan maidung, Hit maidung, Amor maidung, Periz maidung, Hiv maidung khatdi Jebus maidungniu tuhoi lungbambo kadi gase paliutu puipadra wangkinbo-e. Egypt maidungniu paliutu kamathad bambo khatdi amaidungniu kapbambo khuanse Iniu chiulude. Tuhoira Iniu natu Egypt mai wangpiu khuga tadlujiu, amaidungtu sibo kadi gasu puipadra langkhaibo-e. Puipadra langkhaibo-e. Masanbo ladkeng kenpadboga chiu kaman chiu riga RAPIU tu gu thoidam kadibo pikhaibo chiumilo, RAPIU gu tangkha kengkhe. RAPIU yo, aliu natu kahum raleng wangjiu, nagu masanbo charao Tadpadbo padum 3, 4 gasu natien thiubo lamga aliu makhiam cham lejiu bamme. Nangniu aliutu npao khakhelo. Nagu ladkeng gasu din chali parabo nabampiu tudi nangniu thinman khailo. Khatdi kingkhaijiu kingramai, phumlingmai mathiu natu di nangniu npao khakhilo. Rankhaibo piu Khrista nang singdi khinni. Amen. Danai suan, phumling tien thiumai maduibo gadi haise dundao najiu, kensam tap tapjiu, manit mangiu lungga chiujiu kengkhai dinkhai ni. Thainai pawan lu makeng bijiu aliu phumling nai mathiu phuicham leng kamkhe. Tingwang tien thiubo, chiumakse chara tien thiubo, pachiu haise nang dechiu lukhailo. Haibo Bible bam haise haiga mangiu khailujiu, aliu paleng paleng lu paraleng di kam madai khe. Sigasu paroi paronna di aliu mangiu madai khe. Haibo dechiubo gasuniu haibo racham se wang mibolo, or chiumaksai dechiubo gasu Tadpadbo Exodus haise wang mibolo chiusai, Canaan kadi ga chakhum wangjiu, famine wangjiu, Israel mai Egypt lam katiu malu tadjiu, meng lungkhai tajut mibo, lungkhai tajut mibo-e. Chiu chara cham theng-e, chabang chamse chiujiu kin khangsai, para thiujiu padum 37 Joseph ira chamse phui khangsai chiu tad mibolo, dechiujiu Egypt lam lungkhai mibolo chiubo se ngao-e. Tingwang niu paliutu thoikhaijiu Egypt tingga lungbam mating gase, paliu haise wi pipi khangde, Egypt maisuang kingka khangde, lungwi singkhiu khangde. Chiuboga Egypt mainiu paliutu manma mide. Paliutu manmajiu mathat sude katiubose, haiga padum 2 chiubose ngaode. Sichiujiu paliutu mathat subo gase, Israel maidung kang, Israel Egypt tingga lung kabam maidung kangtu mathat subo wan gase, paliugu chariubose Tingwang niu chiukhaide chiubose, haiga kalu kinpad kamibo padum 3 paren 7 ganiu 10 gu ladbam side. Sichiujiu Israel maidung kang Egypt tingga lungjiu paliutu mathat khaibiboga paliuse chariu sude, kheng ngamlak mide. Chiuboga paliu Tingwang khuga paokhaide, paliu chariujiu di kapde. Sibo khunse Tingwang niu chiulujiu, pamaidung kang paniu kadalubo zan situ rankhai leng chiujiu Mose tu kubo-e. Mose tu kubo gase dechiulo, tuhoira paren 11 bose kingkhe. Chiudi Mose niu Tingwang khuga dinne, Ira wadi makbo mai-e. Iniu dechiu chawang khuga tadlujiu Israel maidungtu Egypt tinggasu puipad ngamlu ralo. Chiujiu Mose niu kingkak-e. Ira wadi makbo mai. Sisi, padun chiujiu kengkak lan khe paren kaniase. Chiuboga Tingwang niu Mose khuga degu dinlanlo. Tingwang niu paokak-e, Nangniu paliutu maluang padboga, Iniu natu maluangjiu bamrabo-e. Sichiujiu nangniu haibo luang gasu atu kahum rabo-e. Iniu natu langkhaibo madanse hainiu thiurabo-e. Mose niu, Ira wadi makbo mai-e. Ira kamna-e, atu langkhai makne chiubo mai. Tingwang pagu madanse pikhai-e. Niu tadpadbo tingga nangniu haibo luang gasu atu kahum rabo-e chiubose. Chiudi Mose niu dechiu lanlo, pilan khe. Chiudi Mose niu paokak-e, Iniu Israel maidung khuga tadlujiu, naliu pao-peh mai Rawang niu atu naliu khuga langkhaibo-e, chiujiu dinsai paliuniu akhuga pazan si dechiulo, chiulujiu, chiujiu maniu sune, sichiusai Iniu dechiujiu paokak ralo. Siga Tingwang niu kengkak lanne, I hai I-e, I hai I-e. Nangniu paliutu haichiujiu paokak rabo-e, I-e, chiubo siniu natu paliu khuga langkhaibo-e. RAPIU I hai paliu pao-peh mai Rawang, Abraham, Isaac khatdi Jacob paliu Rawang siniu langkhaibo-e, chiujiu Israel maidung khuga dinkhai bilo. Haiga phuisai Mose haise, Mose niu Tingwang haise saolo chiubose, simak ra mak dinne chiubose lukhai-e. Phui malan lanjiu, padum sum gu paren charuk second jiu, bigase phuipad sune. Charuk second khe, I hai napao napedung Rawang-e, Abraham, Isaac khatdi Jacob paliu Rawang-e. Sijengniu Mose pazu kabaman mide palamra paniu Tingwang tu phuiping-e. Chiusai Mose haise Tingwang tu sibo, simakbo makge. Tingwang haise saolo chiubose, pa si-e kachiubose lukhai-e. Chiudi haiga, paliuniu maniu saidi saobo-e, saoniu langkhaibo-e chiuralo chiubose, Tingwang khuga paniu maniujiu bamme. Sibo paren kariu charuk ganiu makai nia chiubo tangse ken makin wang mine. Ken makin wanglujiu padum madai gase padkhe. Chiudi, I hai I-e chiubo siniu langkhaibo-e chiujiu dinlo. RAPIU Abraham, Isaac khatdi Jacob Rawang niu langkhaibo-e chiujiu naliu meng dinlo, nangniu meng dinlo chiubo-e. Chiuboga padum madaibo paren gase Mose niu de dinlanbo. Siga Mose niu RAPIU tu paokak-e, Chiudi Israel maidungniu atu malum makjiu, Iniu kadin piu maksai dechiu ralo? Nangniu akhuga ngaoleng khai makge, chiujiu dinsai Iniu degu kam ralo? Siga RAPIU niu pakhuga maniu-e, Nang degu thinbam gulo? Mose niu paokakge, Tathun thinbamme. RAPIU niu pakhuga din-e, Sise kadihga taliang kiulo. Mose niu sise taliang kiuboga sise kaniu mawi mide, siga pa paksude. Siga RAPIU niu Mose khuga din-e, Kingkiu lujiu sise pami lamsu khoisulo. Sichiujiu Mose niu kingkiu sise khoisuboga sise tathun mawilan mide. RAPIU niu din-e, Haise kamjiu Israel maidung khuga RAPIU paliu pao-peh mai Rawang, Abraham, Isaac khatdi Jacob Rawang niu nakhuga ngaoleng khaibo-e chiubo kam dinlo. Pachaliga dinlan-e, RAPIU niu Mose khuga dinlan-e, madaibo paren charuk gase, Nabense nai tiang lungga kariu khailo. Mose niu kadinbose suijiu pabense kariu khailujiu khoipadlanboga pabense nphen mide, pagun kumjiu kakhuang mide. Siga RAPIU niu din-e, Nabense nai tiang lungga kariu khailanlo, paniu sichiu kariu khailujiu thadpad phuilanboga pabense wilan mide. Haichiujiu, nang hai haichiu rabo-e, nagu pumtan hadi haise I pikhai rabo-e chiujiudi, Mose khuga Tingwang dinkhai lanjiu bamse tuhoi padum madaibo paren khatganiu phuikhang lase chiujiu ngao lande. Chiudi paren kariu gase Mose niu degu kengkak lanbo. Mose niu din-e, Chiu makge RAPIU yo, atu langkhai mane. Ira chalad dinsi kamak mai-e, wadaodi chalad dinsi makge, khatdi nangniu atu langkhaijiu bamdi, ira aladdi mani, aladdi ladlo-e, chiu-e. Makilad ga dinsai excuse after excuse ja. Tingwang tien thiu mak raleng jengniu siniu, mari luwi tien pa pakkhai phiubo. Chiubo si haiga mao-e. Sichiu khang makga dechiu me. RAPIU niu pakhuga din-e, Saoniu chamaina tu pamun pikhailo? Saoniu patu pakuan piti khailo? Maksai pali pira khailo. Saoniu patu pi ngaokhai maksai, maksai pamik pite khailo. Haisi RAPIU Iniu-e. Tuhoira tadsulo. Iniu natu nkha khaijiu, nangniu degu din ralo chiubo katikhai bine. Mose leng pikhai bibo degu chang makhabo bamlo. Ira wadi makbo mai-e. Nang haise saobo chiu maniu sai dechiu ralo, chiujiu di maniu lane. Sibo saiga, Iniu dinbam bamse, malum maksai dechiu ralo chiuboga, malum suibo gu, madan thiujiu, tien suibo gu, tathun ganiu kaniu wibo gu pumtan, tathun ga kaniu pumtan pikhai gu gu. Pagu pangtiang lungga paben kariu khaijiu nphenbo, kariu khailan tingga wilan mibo, sichiubo gu pumtan pikhaijiu, madan thiujiu lengkhaijiu kabam masidi, katang Tingwang niu pikhaijiu bamme. Chiuboga, chiudi Mose niu dechiu dinlanbo, Chiu makge, RAPIU yo, mai kakimaitu langkhailo. Ira takhlak siakge chiubo thage, mai kakimaitu langkhailo chiude, sense ra chiu tuhoira. Siga, padum apring kariu madai. Siga RAPIU niu palung bomjiu Mose khuga din-e. Levi maipiu, nachi Aaron sira dechiulo. Pachangjiu patu hai natu adaora khang kine. Paniu natu adaosai pachun wirabo-e. Pareng kariu maniu. Nangniu degu dinralo chiubo pakhuga dinkhaibo sui-e. Iniu nanai khangnia tu degu kamralo, maksai dinralo chiubo katikhai bine. Kariu saro. Maidung khuga degu dinralo chiubo paniu nasung dinkhai ngamme. Sichiujiu, nangniu Tingwang kumjiu degu dinralo chiubo pakhuga dinkhai ngamme. Haibo thunse khoilujiu tadsulo. Palamra haisiniu maisuang habo ngamse nang kamrabo-e. Pa, Mose haise Tingwang tu simakbo, paniu kahumbo Rawang niu patu kujiu bambo-e kachiubose pa si-e. Phui malanjiu padum sumga, padum sum kalu karai ga aliu ken ken mibo ken-e. Pareng khat, Mose niu naikhat papao Jethro, Midian mai singku gu kamidung nai milydung khuanjiu ramjingga tadpadboga masanbo luang Sinai ga wangde. Siga Rapiu gu maza niu chaphe khatjiuga chami taobo kumjiu lenkhaide. Mose niu chaphese taobambo ngao-e, chiudi tao puikiu makbose ngao-e. Paniu haichiu makum sude, haise maisuang ha-e, dekamjiu chaphe piu hai tao puikiu makjiulo. I tadpad mana lujiu phui mataine. Madai, Mose niu wang mana kinbose Rapiu niu ngaolujiu chaphe sijiu ngang gasu paniu kupad sude, Mose, Mose. Mose niu paokakge, Yo, I haiga bamme. Mangiu, Tingwang niu dinne, Wang mana mane, naphi tao lupad milo, palamra nangniu masanbo bamga chap bamme. Tingwang niu patu paobo-e kachiuse pa si bambo-e. Sigasu Mose haise palung thiubo piu Israel mai-e pa masanbo-e kachiuse, para champhuiga ngaodi ngao-e. Chiusai pa haise Tingwang tu kasibo mai-e. Chiudi pa Tingwang tu kasibo mai thiujiu bam tadi, Tingwang niu patu kukhaibo gara pa suini makjiu bamme. Marian ra kumpui phiu, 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 phiujiu kanam gara watha hajiu bamme. Chiubi de, chiubilo. Pa dekamjiu Tingwang tu sibo mai khat thiulujiu Tingwang tien thiuni mak bamjiulo. Haise paronna patu maning malabo di bamlu bui-e. Pareng kariu khatga palu aliu kin mibo gase, ira sum kariu khat ira wadi makbo mai-e. Iniu dechiu chawang khuga tadlujiu Israel maidungtu Egypt ti gasu puipad ngamlu ralo. Paronna patu maning masiambo, pagu pumtan ga, pagu kangambo ga, pagu degree ga, pagu qualification ga mangiu khaibo, agu senlan ga mangiu khaibo, chiubose haiga ngao. Aronna atu maning masiambo, aronna atu phuilujiu kengkakbo. Tingwang niu degu tingkhai suilo kachiubose tu phui makjiu, paronna atu phuilujiu kengkakbo. Haise, haikumbo ringting haise akhugadi bamkam lubuibo-e. Kalu, midi, hata chakhangjiu kabam, chakhang khai mibo dungkangse, maikhan khatdi talop thiujiu kamra mai, maikhan na khatdi phane. Sichiutu maning khaisai, agu rickshaw bhara, kaki ki mangbi tadi, rickshaw bhara de juralo, chiubodi aliu machak lubuibo-e. Haiga, sisi khaidia lujiu, chiudi wangna ne, Mose haise kumjiu aidi agu lulung tu ronna phuilujiu, Tingwang tu sikhen najiu, Tingwang tu phui makbo, phui pai mibo chiura ma, phui mangai mibo chiura ma, sijiu ai, patu wajeng chakkhai makbo chiura bam ma, pazai katam katam ga bamlu-e. Tingwang tien thiu raleng kukhaijiu kabam gasu marienbo haise, natu dechiu wangganiu ju marienbo bamma kachiuse naniu-e. Chiulujiu paronna aliu kingkak rani di kamkhe. Nang haise kamalungbo mai khat thiude. Nagu juringbo dao masan mibo mai thiubo de. I Tingwang tien thiu haise wi-e. Amai khangkhatniu Tingwang tien thiujiu bamse, pastor thiujiu bamse, evangelist thiujiu bamse, o sarakiga, worship team ga jaojiu bamse, wi-e. Chiujiu ra lukhai. Chiudi yo, nang i tingchang tien raleng wang mating gara marin mibo, kamni makbo, maksai chakhuang thiu mibo chiura wang ma. Chakhuang thiubo kachiu haisidi pazai bamme chiujiu lukhai-e. Haiga Mose gu lunlung haisidi haichiubo ngaokhai-e. Chakhuang thiubo di kumme, sigasu Aaron niu haiga chakhuang thiubo kachiu haisidi, ha Aaron niu atu maning masunbo gasudi wangbo di chiubo di lukhai-e. Chiujiu nang sisi natu si, Tingwang tien thiu haise wi-e chiujiu si katang ra si bamdi. Chiu natu kukhaibo nang si bam khatdi sui. Achiu maksai silujiu nang tadpad bamlujiu, pui katangbo phiujiudi bamlu wi-e. Chiuboga, Mose gu kukhai, Mose tu kukhaibo, khatdi Mose niu kengkak bam haisitu phuilujiu nangdi maninglo. Nawanleng phiujiubo kabamse naleng para kathiu bamma. Achiu maksai nagu kam kasibotu, kam sira leng situ nang khun bam kha bamma. Mai kiladga, English ladga dinma reluctant, reluctant thiubo mai ja. Wang kam raoraojiu kambo mai haise, keng-e, chara tien thiu raleng, thiu raoraojiu thiubo mai. Aliu aram Liangmai Baptist Church Imphal tu racham ga, ira kam kami kamlo i kam mine, atu langkhailo changam kam mine, chiujiu ira deacon chiu ngamra phung lakge chiubo. Deaconess chiura phung lakge chiubo racham chiu bam ri de ja. Sikumbo, chara tien thiubo, akhuga marao sise degu milo. Haiga Mose tu, Mose niu maraojiu kabam haise degu lo. Haise, Tingwang khuga mangiu khai makbo. Paronna, pakhuga, pagu pumtan ga mangiu khaijiu kabambo, lungse ngaolujiu ngaolan lenjiu bamme. Tingwang niu natu ku khaijiu kabam haise, nagu pumtan tu phuilujiu kubo makge. Nagu kam kasibo tu ku phuilujiu kubo makge. Nagu degree tu phuilujiu kubo makge. Thadao kengga, chara tien thiu raleng chiujiu ku haise, degree kabam maitu, doctorate lesu, o sibo reverend lesu, chiusai, akhu ngao marit diangbo, ngao chakhuang thiu diangbo, tingkam tura, sibo pachang sira degu bamlo kachiubo sira, ai matad makbo, sikumdi habo makge. Tingwang niu phuibo chiubo sira, nagu malumbo, Tingwang niu phuibo degree maksai Tingwang niu phuibo qualification sira nagu malum khatdi pacham majaibo kachiu mai si-e. Tuhoi nakhuga kabambo se thinjiu patien thiura kubo-e. Sisi ha-e, sisi phiuwanglo chiusai nang chiulujiu patien thiulo chiu kubo-e. Tingwang niu Mose khuga, nang degu thin bam gulo chiu niu-e. Mose niu pagu tathun thin bamme. Kanamga, padum madai gu paren kariu sania se, haibo thunse khoilujiu tadsulo. Palamra haisiniu maisuang habo ngamse nang kamrabo-e. Nagu kabambo tuhoi kabam mase tu Tingwang niu thinpiu khainijiu kubo-e. Natu thinpiu khainijiu kuboga paniu natu pijiu ngamkhai mirabo-e. Patien ga pageng kabam hina paniu pikhai mirabo-e. Jang. Dinlane, natu thinpiu khainijiu kuboga, paniu natu pijiu ngamkhai mirabo-e. Patien ga pageng kabam hina paniu pikhai mirabo-e. Chara tien thiubo-e chiujiu akam rongga, ariak katijiu katijiu jao-e. Chiuboga, leng wadi talop di daosun di makge. Apui piuniu langkhaibo rangkang siniu agu talop thiujiu, agu pocket money thiujiu, agu rickshaw bhara thiujiu, jiu akam rongga jao-e. I, apiu gu pension gu ATM card langkhai mibo, dan aniu langkhai mibo-e. Takum mangiu haiga bam khang chiu, sisi akhu ga khai tan de, sichiu agu backup leng khai, tingkhang mibo-e. Sichiu makge, Tingwang tien thiu raleng kukhaiboga, paniu pagu pageng kabam masai sijiu pikhai mibo-e. Nawan leng di nang wadi manang raha-e. Nanao nanah leng wadi manang raha-e. Pagu ladkeng-e, Tingwang gu ladrian leng wadi nang mariu chari lakge chiubo se. Pageng kabam masai sijiu pidi pikhai mirabo-e. Aleng katiu kasabo di, aphai ni leng mi tadi, aki abam leng di, ariu khai bamdi Tingwang pikhai mirabo-e. Sironna makge, aleng pageng kabambo, ai kamsi makbo tadi, Tingwang niu khakhai mirabo-e. Tingwang niu kukhaiboga nang keng kakhai misai. Ai chamai nabo excuse kathiubo sira, marian rabo mui phiubo kathiubo sira, pa maleng si dinlujiu dinna lan bam lade. Ai namai chiujiu ariak kati khangjiu sao chara tien thiuni chiujiu lungkhang maniu jiulo. Nai khang kadi chara tien thiuni-e chiu lungchun bam makge. Chiubo matingga mission conference tadle. Sibo tingga fellowship, student fellowship gu tuhoi youth society kabam kumjiu, jaojiu tatien thiujiu bamme. Gera palu jam sira dijiu bamme. Gera maileng langkhailo, langkhailo chiujiu, ainiu ra kakheng thiujiu bamme. Chiudi, ai tadpane chiubo lungchun sira wangjiu, ha, ha. Iniu tien thiune chiudi i sipai thiujiu, sipai officer khat thiujiu i patien thiulubo-e. Sisiniudi i tatien di tien sanlubo-e. Aleng lukhaibo-e. Government office, officer khat thiujiu Tingwang tien thiulubo-e. I Christian mai khat thiujiu, Christian mai thiujiu office ga changam kamjiu i Tingwang gu lunlung se lunglen lubo-e chiujiu, agu lukhai thiujiu bamniu-e. Chiudi Tingwang niu atu kukhaibo sira sisi makge. Sihina si makge. Na sihina siniu nang tatien thiurabo makge. Natu kukhaibo sira sisi makge. Chiujiu aleng atu paokhaibo sisi-e. Sigasu, akamai tu phuikhai sai, ariadi kamsi, matien di tien si, chalui di thiu si, chalad di din si, kamsi kam chiu sidi, kambo ma. Ira mathieng wang midi niu, ariak di niu, agu degree certificate dung phui khang sai, third, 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 dibo maliang sune. Chalad di din sima. Charong masap su sai chiu, chaki kam lai bo chiu-e. Chalui thiubo chiudi zara. Akam tu kania tu chalui thiu khe chiujiu, kujiu, chalui katam katam jiu asi ngamlade chiujiu tamiu khao-e. Chiujiu i sikumbo agu pumtan, agu kasibo, khan kasi mangiu mangiu khai-e. Chiudi wang marin khaira ha gu wanjiu akhuga wang-e. Chiujiu kanamga Tingwang khuga piu khaibo, surrender ga thiu khaibo, kathiubo si wangjiu thainai naliu ga chapdi chapjiu bambo-e. Tanga, agu tien kaniboga, agu masin gasi ai chamaina chiujiu tien kani pagu pagu lu kanibo wakhara bamme. Tingwang niu kukhaibo kamak. Chamaina chiu saisi. Tuhoi ta khuga sisi ha makge. I naliu khu di din di din di bamme ja. Wa, kaluang ga chara ma mariu ga lung jiu. Farm kamjiu lungbo kadiu sa, kasin. Tuhoi kata tu khaoring rilo chiuse i achun wi semra we. Achan di de phungga khangjiu nang khaoring ri naleng quarter chiu achun wi semra we. Ai chamaina gu pagu pagu masinbo chiu sibo we. Chiudi Tingwang niu natu kukhaibo-e chiubo, nang si misai, nang sisira khaidia niu-e. Sisiniu natu bambo misai, nawan leng jengniu nang manang bam misai, wi chamai nangniu machun jiu kabambo degree leng jengniu manang misai, halam cham ainiu kamwang tanglu kalabo situ, atu sisiniu atu bambo misai, Tingwang tien thiubo, ai thiutu wang lakge. Chiu-e. Chiudi nang wa simakjiu bam tadi, i son bam mai-e chiujiu bam tadi, Mose niu kengkakbo se, wi kapren kariu khaise, ira wadi makbo mai-e chiubo si, sibo ladkeng sira siak sira majibo-e. Chiudi sigase, Tingwang yo, ira wadi makbo mai-e, nangniu atu thinpiu khailo chiusai maji gapjiu rabo-e. Sichiujiu sise pi ngutkhai misai, siga nang sisan mirabo-e, si bibi khang mirabo-e. Atu phui madai kha. Datu maning sai, datu maning khaisai chiujiu chamlujiu ma. I kamsing de chiubo makge. Chiudi Tingwang niu natu khakhai mirabo-e chiubo tu-e. Church mai aleng talo pi matamme chiubo tu makge, sibo ga lukhai mane. Chiudi naikhang khatdi, i degu changlang bamjiu, aleng iniu pageng kabam suangdi, monjiu Tingwang pikhaijiu, i de manai kha aphai ni leng manangjiu bamniujiu, naliuniu pikhaibo madiang suna, naliuniu pikhaibo mase, chara niu paokhaijiu pikhaibo de chiujiu lukhai-e. Naliu suangdi chakha chami chiu makeng ni bamne, de chiubojiu, ira nangniu pikhaibo-e chiu lukhai makge, chara niu pikhaibo chiu lukhaibo-e. Nang si bibi mirabo-e. Nang khan mariu lakge. I din di din tao khat mi ku mi. Chara niu salung sa khaijiu, chiujiu nakun ngena lungwang-e. Chiubo ga dechiu rabo chiujiu di kaka sanni. Atadi pageng kabambo hina chara niu pikhai marabo-e chiujiu di, chiu chaky ga di, chiujiu kikheng chiujiu di dinkhai dinkhai tami. Chiu sang chiubo-e. Chapiu kyga thin karabo suangdi kengjiu, pazai katam tamna su kha mibo. Maisuang habo-e. Naliura sikumbo se dao lakge. Naliu gu kabambo sidi thinpiu suna. Ira agu kahabo sidi thinpiu bo-e. Chara tien thiu raleng si pikhai mibo ringting ga haise asuang kahabo-e. Awan leng manang bam misai, suina i dechiu rabo, chiujiu tuhoi nang chara tien thiu raleng decision lubo tingga para chiujiu chabo maidung ga, suina leng nang sise manang misai nang ting palun lakge. Chiudi yo Tingwang niu kukhai bibo ga nang suikhai sai, nang kengkak khai bisai Tingwang niu natu thinpiu khai marabo-e. Tingwang niu nang ningting nai, nagu pumtan nai, nagu pageng kabam sai sijiu Tingwang pikhai mirabo-e. Chiudi Tingwang niu kubo gasu nang marian ra kamsai, mangam bamsai, nasan kasabo-e. Nagu phui thoida nagu nawan leng, nazu keng leng, suina naki nalu leng nang maning bam misai, nang thoidam gasu diujiu pak takinbo-e. Tingwang niu natu thinpiu khai rabo haise, najiubo, tingjiubo, dijiubo, siamjiubo wadi ha-e. Mose, panai pachi Aaron, Tingwang niu langkhaibo saisuijiu Pharaoh khuga, Egypt mai wangpiu khuga ngutbo haise, takum dejiu tingga lo. Exodus tadpadbo padum 7 gu 7. Panai niu chawang tu npao subo tingga hai Mose niu takum 80 khatdi Aaron niu 83 mide. Tingwang niu pagu pageng kabam sai suijiu, kating maidung kang tudi, nah maidung kang tudi, thinpiu khaijiu bamme. Dechiubo jai ga patien thiura Tingwang niu natu kukhai bamlo. Nagu maning khaiga Tingwang niu natu kukhai bibo haise, atura pastor leng kukhai makge, evangelist leng kukhai makge, ira Tingwang tien thiura leng angwa bamsui makge chiu ma. Teaching, preaching, kambo sironna makge. Madui jupao thiubo, madui ga jukhaijiu kabam sidi Tingwang tien thiukhaibo-e. Pi paralen ga kheng thiukhaijiu bam sidi Tingwang tien thiukhaijiu bambo-e. Cha jankhaijiu kabam sidi Tingwang tien thiujiu bambo-e. Charaky ga usher kamjiu, tingmai sima, nahmai sima, chabam akhi khai manang khaijiu kabam sidi Tingwang tien thiubo-e. Charaky ga chiumaksai program kha wangjiu, ngaothua haisira tangma, haira changma, hai pageng bam, sise chara tien thiujiu bambo-e. Mainiu mao tang kamakbo, chara tien thiu chiudi mainiu mao tang kamakbo, si tang kamakbo kengjiu bambo-e. Haise aliu maning makin mitu khe, maning mala mitu khe. Kakheng thiubo ministry, haise ministry, intercession, intercession haise mai di ku-e, prayer ministry haise. Mainiu si kamakbo khatdi mathiu rongga kam kamakbo ministry kathiubo-e, khatdi para kathiubo, paphi bang kathiubo ministry bo-e. Talou dao makjiu bam tadi, pastor gu panao khat thiujiu, pastor gu ngamkam leng jengniu siniu, ntiang history takhai bibo sidi chara tien thiubo pui lu khatdi chiujiu di lukhai-e. Sigasu, naliu pumleng mai thiujiu, haise chara ngam makge kathiubo, or chiumaksai i dechiubo jaiga chara tien thiu suilo kathiubo naliu pumleng mai. Phuijiu di bam krene, manang akhi khaijiubo chiu khatchiujiu bamjiu bamme. Chiujiu, chara tien thiubo kathiubo se, haiga chamjiu, kacham dinjiu, maksai paoron takinbo sironna makge kathiu, chiubo se lukhailo. Tingwang niu aliu mai hinatu pazai katam katam maga kukhaijiu bambo-e. Tingwang tu machabo gasu marin mitu khe. Nang office ga changam kam makga nagu kadihmaitu nang machabo makbo, Tingwang se aliugu chawang-e sai, aliu patu macha makrabo ma. Chiudi aliu phui kawang sai aliu haise Mose kumbo mai keng-e, akhugasu sujiu kakheng thiukhailo chiusai, situ, maitu langkhailo sa, i aki, maitu langkhailo, i aki diu-e. Eh, soina niu kamne, kating matu langlo. Mose kumbo mai ha makge. Chiudi sisi makge. Mose kumjiu ira wadi makbo mai-e chiubo sira aliu pageng bamme. Chiudi yo, sise Rapiu nangniu thinpiu khailo. Nangniu pageng bamsai i tienle chiubo lungchun siniu aliu khonjiu bamme. Matthew, kalu dintao khai kamibo Matthew 9, 37, 38 gu lad bamse kengkhai ne. Sijengniu paniu pakhomaidung khuga dinne, atiat rabo hai kengjiu bamme, chiudi tatien thiura maira tamme. Sijengniu lujam paopiu khuga tatien thiumaitu langkhaira khenglulo. Nangniu tatien thiu kha khaibo peng gasuniu, tadpad kasuimai di tadpad lujiu bambo-e. Haiga dinpha chapsuijiu, chapramai di chap lujiu bambo-e. Aliugu sound system thinjiu kabambo haise, projector thinjiu kabam haise, nakhan kadi charuangga chapsubo ngao mak bam sune. Chiudi sise kamkhaijiu kabam maidung siniu, akhun haise, kadin padjiu kabam se aliu mathiu thiu jialujiu bamme. Aliu haise ngaolujiu bambo-e. Haise charang tien thiubo makma. Charuangga chapsujiu dinpha sironna makge. Yo, dinpha nai di bam sune. Kakeng thiu nai di bam sune. Katikhai nai di bam sune. Chiudi si sironna makge. Tingwang tien thiubo kachiubo se pabo len thiu makge. Chiujiu Tingwang tien thiubo gu thoidam kachiu haisira, thainai dinbam dintao lakge. Chiujiu siga Tingwang tien thiubo gu chunwatse nang dinjiu din kada sila lakge. Chiudi nang marian sai sigase, sibo gu chunwatse nang lu tao lak sune. Tuhoi Matthew chania gu, Matthew 9 gu 37, 38 gu ladbam king ladkiu, Tingwang natu thinpiu khai nijiubo, Tingwang tien leng natu nam haise pageng bam. Siniu aliu mai hina, aliutu kukhaiboga, aliuleng tatien pikhaiboga, post thiusu makjiu, society gu thiusu makjiu, haisi haisi thiusu makjiu, aliu Tingwang tien thiu raleng jeng gasu, kadienjiu bamkhe, aliudi Tingwang khuga, Tingwang yo, nangniu atu thinpiu gasu hinaga thinpiu khailo chiujiu, aliu khon jidi bamkhe, khatdi aliu ringting di pi makge jidi bamkhe, masanbo, ladkeng gasu din chali padboga, chiu khamai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu.